Yal b'ay tzotelax jab'xub'al Popti', haka' na b'et Niman Konhob' Xajla', b'et Ewan Nha, b'et Axola', Iwila', Sti'a', b'oj Nenton. Hunq'ahan konhob' ti' xin, ayej nixhtej tzet mach lahanoj yalni. Yaja' mach chyaloj, haxkam hune' nhe tik'a ab'xub'alehal. Ta kaw yeli xhjoche jab'xub'al, kokuyu'wej yinh k'ul. Haxinwal matxa xk'ay kok'ul yinh smunil Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Taka ayto b'ay xmalan xin, kaw sunil xa kok'ul xhjanikoj ninoj jet yinh, haxkami ayxakanh johtajb'al yinh jab'xub'al.